Ассаламу гӀалайкум, хириял цӀалдохъаби! Гьале нилъер иргадулаб авар мацӀалъул дарс байбихьана. Хъвай, лъимал, къо-моцӀ тетрадазда ва нилъерго тема, междометие. ЦӀияб темаялъул хӀакъалъулъ бициналде цебе нужеца тӀубай гьитӀинабго творческияб хӀалтӀи. Гьаб хӀалтӀиялъулъги нилъеда ракӀалде щвезабила глаголазул, наречиялъул, предметияб цӀаралъул жинс ва форма. КӀодода кодоб кьижун букӀана кету. Гьаб предложениялъул киналго рагӀаби нилъеца такрар гьарила хадусеб лъабго предложениялдаги. Амма кету абураб рагӀиялъул бакӀалда нилъеца лъела гьенир рагӀабазул дандраял: гьитӀинав вас, гьайбатай яс, васасул лъимал. Гьел гьенир лъолаго, ракӀалде щвезабе, лъимал, кинаб хиси кколеб нилъер глаголалъулъ ва наречиялъулъ, жинсияб хиси. Вас чиясул жинсалда вукӀин лъала нилъеда, яс чӀужуялъул жинсалда, лъимал гьеб ккола нилъер гӀемерлъул формалда бугеб предметияб цӀар. Гьелдаго рекъон хисун рачӀине ккола нилъер церехун ругел рагӀабиги. Гьанже нилъеца бицина аслияб темаялъул хӀакъалъулъ. Щиб жо кколеб междометие? БатӀи-батӀиял рекӀел хӀалал загьир гьарулел хисуларел рагӀаби, гьел ккола нилъер междометиял. Междометиял нилъеца гӀемериселги хӀалтӀизарулел магӀарул мацӀалда руго: вахӀ, вагьай, вахӀ-бабай, огьогьой, огь, вахӀай, иягь, машааллагь, вай, гьа, ле, йо, же ва гьединго цогидалги. Балагьилин нилъерго гьитӀинаб сураталде. Гьаниб гвангваялъ, лажбар бахинеги хӀадурун, цидукида абулеб буго: «Ле, цидук, балагье дида кӀолеб жо!» Гьаниб междометие нилъеда бихьулеб буго «ле» абун. Гьебги гвангваялъ ахӀун абулеб буго, жинцаго бицунеб жо цидукида рагӀизе мурадалда. «Вай, дуца гьабулеб щиб?» абун хӀинкъадго гьикъулеб буго цидукица. «Вай» абураб междометиялъ загьир гьабулеб буго дагьабго цидукил рекӀее лъугьараб хӀинкъи. «ВахӀ, цидукийищ хӀинкъулеб?» «ВахӀ» абураб междометиялъ бихьизабулеб буго гъотӀода гӀодор чӀарал хӀанчӀазул гӀажаиблъи, залимаб, кӀудияб цидук хӀинкъулеб бугин абураб жоялда тамашалъи, гӀажаиблъи гьабулеб буго гьез. Гьанир хӀалтӀизарун руго рекӀел хӀал загьир гьабизе междометиял «ле», «вахӀ», «вай». Междометиялда хадуб запятая яги ахӀул ишара лъола. Гьеб буго нилъеда аслияб куцалда ракӀалда чӀезе кколеб жо. «Гьей! Гьаб дуниялалъул берцинлъи!» Бихьулищ, гьаниб хӀалтӀизабун буго «гьей» абураб междометие. Гьеб предложениялъа батӀа гьабун буго ахӀул ишаралдалъун, гьединлъидал предложениеги байбихьун буго кӀудияб хӀарпалдаса. Гьалъ нилъее загьир гьабулеб буго гӀадамасул бугеб рохел, гӀажаиблъи дуниялалъул берцинлъиялъул. «Гьа, рачӀаха гъутӀби чӀезе». Гьаниб нилъеда бихьулеб буго «гьа» абураб междометие, запятаялдалъун батӀа гьабун буго предложениялдаса. Гьединлъал предложениеги гьитӀина хӀарпалъ байбихьулеб буго. Гьаб междометиялъги гӀадамал гьесизарулел руго, кинаб букӀаниги иш гьабизе, ай гъутӀби чӀезе. Цебехун бицаралъул хӀасилалда нужее тӀадкъай буго ункъабилеб хӀалтӀи тӀубазе, 224 абилеб гьумералда кьун бугеб. Гьал междометиялгун ругел рагӀабиги гъорлъе ккезарун предложениял ургъе. Ай нужее кьун буго щуго междометие ва гьелгун ругел рагӀаби, гьелги гьоркьоре ккезарун нужеца ургъизе ккола предложениял ва гьел хъвазе ккола тетрадазда. Гьалдалъун нилъер дарс лъугӀана. Къо-мех лъикӀ, лъимал, хабарал лъикӀал рагӀаги.